On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu, dji so au bwârd d'on brès do lac di Lugano, èt co todi è Tèssin, li pârtîye, li canton dèl Swisse èyu ç' qu'on cause italyin. Èt dji vôreu bin lîre avou vos on bokèt da on Collette. Po dîre li vrêy, dji va lîre deûs Collette, deûs djoûs è rote, mins c'èst leû nom d' famile, mins i n'ont rin a vèy avou l'un èt l'ôte. Audjoûrdu, c'èst Henri Collette, on Mam'dîyin. Èt li tite do powème qui dji vôreu bin lîre, c'èst Nèni. Nèni. Assis d'zos l' crucifis, dju sin v'nu l' pâye è m' coûr d'ôre clap'ter lès sabots so l' pavé dol cuhène èt d' houmer ciste odeûr mèlêye d' crême èt d'ansène qui sofèle a gourdjons foû dol câve èt dol coûr. Tins qu' lu cinsî rêzone so l'aparence do foûr, su fèye, bastîye d' rodje lârd, vèyant ruv'ni l' wazène, mèt l' cok'mâr djus do feû po-z-aler al wihène. On s' pôreut bin doter qu'èles vont djâser d'amoûr. Dju vin d'âzès tropikes. Li vièdje, c'èst l' frisse ombe. Dju m' plêreû bin volà, s'i n'î f'zache nin si sombe, èt su leûs-idéâls crèchache pus hôt qu' leûs gonds. Mins leû vèye èst si pâle qui leûs tchifes sont roselantes. Nèni, dju coûr èvôye, i vikèt come dès plantes. Vîve li payis dès palmes, mâgré lès scorpions. Voilà, divant di sayî di discomèler on miète çu qu'i pôreut-st-i awè di malaujî ou d'intèrèssant dins ci powème-là da Henri Collette, dji vôreu bin tot l' min.me dîre on mot su Collette lu-min.me. C'è-st-on powête di Mam'dî qu'a yeû one planète pâr contrauve dèl cène da Henri Bragard, qui, dji pinse, dj'a lî li tot prumî djoû. Henri Bragard, c'è-st-on Mam'dîyin qu'a disfindu l'idéye qui Mam'dî diveut r'div'nu walon a ç' timps-là, èt qui do côp a stî ramassé pau-z-Almands timps dèl guêre di 40 èt a stî moru dins on camp almand. Collette, c'èst l' contrauve, c'è-st-on-ome qui vèyeut fwârt voltî li culture almande èt qui, maleûreûsemint, a stî do costé d'Hitler. Dji n' sé s'il a fét avou lès-Almands, mins il a stî po lès-Almands. Èt après l' guêre, il a pièrdu tos sès drwèts, sès-abondrwèts di citwayin bèlje. Èl faut tot l' min.me dîre quand c'èst qu'on cause d'on-ome insi. Adon, one ôte saqwè qui dj' vôreu bin dîre divant d'ataker a r'lîre li powème, qu'èst fwârt bia, dji l' vôreu bin r'mète au powème da Claskin, qui dj'a lî i gn-a saqwants djoûs. Pace qui ça paute a pau près dèl min.me idéye qui c'è-st-on saquî qui n' vout nin d'morer èyu ç' qu'il èst. Claskin riwêtîve lès nûléyes èt i sondjîve : ah, dji vôreu bin èsse one nûléye po p'lu rider èvôye, èssofler èvôye, come lès nûléyes qui sont, comint èst-ce qu'i dit, è pus bê payis, li cîr. Vêci, Collette comince avou on r'fus : Nèni. I gn-a one saqwè d' pus nwêr. Nèni, c'èst l' tite. I gn-a one saqwè d' pus nwêr vêci. Collette ni vout nin seûlemint aler ôte pau, i ritchèsse li vikêrîye, li vikadje, li vèye do payis qu'i k'noche, do payis èyu ç' qu'il èst. I vout 'nn aler ôte pau come Claskin, mins tot ritchèssant çu qu'i k'noche. Nos-alans r'lîre li bokèt asteûre po vèy. Nèni, li tite. Assis d'zos l' crucifis, dju sin v'nu l' pâye è m' coûr. On-z-a one scène vêci, on-z-a l'idéye qui c'èst dèdja on saqwè, qui c'è-st-on vikadje di tos lès djoûs, si vos v'loz. On saquî qu'èst assis, on boudje nin, pa-d'zos on crucifis, donc on-z-a l'idéye qu'on-z-èst dins on vikadje fêt d'acostumance, d'abitude. Dju sin v'nu l' pâye è m' coûr. Ayi, pace qui quand on vike sins boudjî, èt dins lès-acèrtinances, èt dins lès-acostumances, c'èst todi d'èsse pôjîre. Li pâye, come on prononce a Mam'dî, ou li pôye, come on prononce a Lîdje, èt c'è-st-on mot qui n' vike qui dins l' lîdjwès, ôte pau, on dîreut li pê. Mi, dji m' sièv voltî do mot pôye èto, mins nul n'èst oblidjî, hin. Dju sin, pusqui nos-èstans è walon d' Mam'dî, dju sin v'nu l' pâye è m' coûr, li keûr ossi, hin. Èt i sint v'ni l' pâye è s' coûr d'ôre clap'ter lès sabots so l' pavé dol cûjène. d'ôre ou d'ètinde, clap'ter, minme si vos n' savoz nin ç' qui ça vout dîre, vos-ètindoz ç' qui ça vout dîre, hin, clap'ter, ça vout dîre fé clap-clap. Il ètind clap'ter lès sabots so l' pavé dol cuhène. Cuhène, ou on pout dîre coujène ou cûjène. Â, vola, c'è-st-one sinne d'one vicârîye tote simpe, d'on viyadje, quékefîye, èt djusse qu'i n' si passe nin grand-tchôse, c'èst djusse qui tot-à-fêt èst conu, conochu, èt on n' boudje nin. Èt i sint l' påye, poqwè ? Pace qu'il è-st-achî, il èst pa-d'zos on cruc'fis, il ètind dès sabots qui clap'téyenut, qui clap'tèt su l' pavé dol cuhène, su l' pavé dèl cûjène, èt i houme, i sint, i houme one odeûr mèlêye du crême èt d'ansène. Vêci, on-a l'idéye qu'i-gn-a one fotche, pace qu'i-gn-a l' crême, li crême, qui sint bon, èt i-gn-a l'ansène, qui n' sint nin si bon. Èt ciste odeûr-la, èle sofèle a gourdjons foû dol câve èt dol coûr. Èle sofèle a gourdjons, normal, ou a gourdjons, on pout dîre one gwârdjîe ossi, on gwârdjon. C'è-st-one miète drole, pace qui normalemint, c'èst quand on bwèt qu'i-gn-a dès gwârdjons. Vêci, ça vout dîre a houféyes, dandjureûs. L'odeûr mèlêye, comachîye di crême èt d'ansène, èle sofèle foû dol câve èt foû dol coûr. Li cåve, quékefîye qui dji va trop lon, mins por mi, vêci, i-gn-a l'imådje d'one saqwè qu'è-st-ètèré, qu'èst nwâr, dins l' fond, èt li coûr, i-gn-a one saqwè qu'èst tot foû, qu'èst tot lådje, qu'i-gn-a dèl lumîre. Èt don, vos-avoz lès deûs fotches, èt vos-avoz l' fotche avou lès deûs vôyes, l'ansène, li cåve, li crême, li coûr. Dji continue. Tant qui l' cinsî rêzone so l'aparance do foûr, hin, li cinsî, li mêsse dèl cinse, i rêzone, i tûze, i tûze tot hôt. So l'aparance ou l'aparince do foûr, li foûr, bon, savoz bin ç' qui c'èst, lès strins qu'ont stî côpés, hin. Ou lès grins, lès dinrêyes. Su fèye, si fèye, bastîye d' rodje lârd. Bastîye, don, brâmint dès places on dîreut asteûre bâtîye, di rodje lârd ou di rodje lård. Ça vout dîre qu'èle èst rodje, èle èst quékefîye one miète cråsse. Vola. C'èst dès djins qui vikèt bin, qwè. Dès cinsîs qui vikèt bin. Si fèye, bastîye d' rodje lârd, vèyant ruv'ni l' wazène, wazène, dès places qu'i-gn-a on dit vwèzène, vèjène, vijène, enfin, one ôte comére qui d'meûre a costé, qwè. Èle avise qu'èle rivint, èt qu'èst-ce qu'èle fêt, li bauchèle do cinsî ? Èle mèt l' cok'mâr djus do feu. Li cok'mâr, c'èst l' pitit quèt qu'on fêt l' cafè, èt qui bole, enfin, dj'èspère qu'i n' bole nin, pace qui do cafè bolu, ça n'èst nin fwârt bon. Enfin, èle mèt l' cok'mâr djus do feu, èle rissatche li cok'mâr ou l' cok'mwâr foû do feu, foû dèl sitûve, quékefîye. Èt po fé qwè ? Po-z-aler a l' wihène. Aler a l' wihène, ça vout dîre aler taper one divise, aler tchafyî, aler ram'ter, aler djåzer, d'viser, cåzer, come vos v'loz. Bèrdèler. On s' pôreut bin doter, di-st-i Collette, qu'èles vont djåzer d'amoûr. Quékefîye, on n' sét nin, mins Collette, lu, i sondje qui cès bauchèles-là vont fé one saqwè qu'on s'î ratind. I gn-a rin qu'on n' s'î ratind nin dins ç' vikadje-là. Adon, c'èst Collette qui cåse, pace qu'i gn-a l' mot dju qu'arive. Dju vin d'âzès tropiques. Âzès tropiques, âzès, qué bia mot. Ç' qu'i gn-a d' drole, c'èst qu'on n' s'è sièv pus qui d'on costé dèl Walon'rèye, do costé d' Mâm'dî, èt di l'ôte, do costé di Fosses, Châlèrwè, avaur-là, qu'on dit auzès. Hin, c'èst l' min.me qui aus. Brâmint dès places, asteûre, on dîreut dji vin d'aus tropiques ou dès tropiques, ou di dins lès tropiques. Mins vêci, è walon d' Mâm'dî, on dit dju vin d'âzès tropiques. Quékefîye qu'on pôreut ètinde ossi dji vin d'èzès tropiques, ou d'âzès tropiques, d'auzès tropiques. I gn-a on ès, come on lès mèt å coron dès-adjèctifs féminins plurièls, pa-d'vant lès nos. Si vos n' comprindoz rin à ç' qui dj' di, aloz vèy dins l' grammaire walone. « Dju vin d'azès tropiques. Lu viyèdje, c'èst l' frisson. » Lu viyadje, lu viladje, c'èst l' frisson. Ça vout dîre qui, quand c'èst qu'on r'vint å viyadje, rimètu ås tropiques, i fêt brâmint pus doûs. Lès tropiques, on s' dote qui c'è-st-one saqwè di pèsant, di tchôd, di cru quéquefîye. Mins vêci, li viyadje, c'èst l' frisson. On s' dûvreut bin plêre è viyadje. D'ayeûrs, li vêrs d'après, Collette nos dit : « Dji m' plêreû bin volà. » Mins on sint tot d' chûte qu'i gn-a one saqwè qui n' va nin. Èt i radjoute : « Dji m' plêreû bin volà, s'i ni f'zahe nin si sombe. » S'i ni f'zahe, èt pus dj'imbrouye, c'èst li subjonctif imparfait. À bramint dès places, vêci, on mètreut on conditionnel, ou min.me quéquefîye, comint dîre, on imparfait. S'i ni f'zahe nin si sombe, mi dj' dîreû s'i n' freut nin si sombe. Mins dji pinse qu'à bramint dès places, au djoû d'odjoûrdou, on mètreut on imparfait, s'i n' féve nin si sombe, s'i n' faît nin si sombe. S'i n' freut nin si sombe. C'èst drole. À m'-n-avis, i vout dîre sombe, nin dins l' sins qu'i n'a pont d' lumîre. I faît sombe, c'è-st-one imaudje, vèyoz. Mins surtout, « dji m' plêreû bin volà, èt si leûs-idéâls crèhahe pus hôt qu' leû r'gon ». Si leûs-idéâls crèhahe, èco on subjonctif imparfait, c'èst l' vêrbe crèhe, à Nameur on prononce crèche. Èt don, si vos mètoz vêci on conditionnel, come mi dj' èl freu naturèlemint, èt si leûs-idéâls crèch'rint pus hôt qu' leû r'gon. C'èst qwè leû r'gon ? Ôte paut, on dîreût, dji pinse, swèle ou wassin. C'è-st-one dinrêye, qwè. Leûs-idéâls ni crèch'nut nin pus hôt qu' leûs dinrêyes. Volà ç' qu'i dit, ç' qu'i r'protche, Collette. « Mins leû vèye », èt i continûwe : « Mins leû vèye èst si pâle qui leûs tchifes sont rozelantes. » Leû vèye, leû vikadje, si vos v'loz, èst ossi pâle qui leûs tchifes. Dji pinse qui dj' l'a dit ayîr ou d'vant-ayîr, leûs tchifes, è walon lîdjwès, c'èst, ôte paut on dit dès massales ou dès machèles. C'èst ça. Leûs tchifes, èles sont rozelantes. Rôse, rozelantes. Èles bètchèt après l' rôse, si vos v'loz. Come à Nameur, il a dit qu'one comére èst bastîye d' rodje lârd. Èle a lès tchifes rozelantes èt tot. « Mins leû vèye èst si pâle qui leûs tchifes sont rozelantes. Nèni, dju coûr èvôye, i vikèt come dès plantes. » Dju coûr èvôye, dju pète au diâle, i vikèt come dès plantes. Hin, leûs-idéâls ni crèch'nut nin pus hôt qu' leû r'gon, i vikèt come dès plantes. « Vîve lu payis dès palmes, dit-st-i Collette, mâgré lès scorpions. » Èt volà. Èt dj'a rovî dè dîre qui, èco on côp rimètu à Claskin, i gn-a co one ôte difèrince, c'èst qui li powème da Claskin qu' nos-avans lî, c'èst dès libes vêrs. Vêci, èco on côp, nos-avans on hiltê, dist-on à Lîdje, on chiltia, c'è-st-one foûme fwârt mèzeréye. C'èst drole pace qui Collette arive après Claskin, mins i rivint à one foûme pus classique. Come si on sèreut dèdja dins one djèrmêye qui veût pus lon qui li libèrté qui lès powêtes volint prinde au c'mincemint dès-anêyes 1900 èt dès. Volà, dji n' vou nin après aler trop lon èt vèy pus lon qui ç' qu'i gn-a di scrît, mins c'èst tot l' min.me intèrèssant di vèy ça, qui on-ome come Collette, qui a one saqwè nwêre, di warache, èl dit dins one foûme pus mèzeréye. Volà, dji vos r'troûverè d'mwin po continuwer avou vos à discovri lès powêtes walons, li tins d'on èsté, èt qu' tot vos vaye bin.